Madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpan yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Oktoba shata praw 1 ya laban bat masum ya shani mung re, Jinghpaw shata gup shi ta 10 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, htunghkring ajet amyu shazet lamang hte buga shiga, hpang shadum yu ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga. Dai ni na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 57 kaw nna 62. Shanhte hkrun lam matut hkawm sa nga ma yang, masha langai mi shi hpe tsun ai gaw, "Nang hkawm sa wa na gara shara de rai tim, ngai nang kaw hkan nang na nngai," ngu wu ai. Yesu shi hpe htan ai gaw, "Jahkyawn ni nhkun lu ma ai, ntsa malen pyen ai u ni mung u tsip lu ma ai, Masha Kasha chyawm gaw hkring sa na baw hkum shara pyi n lu nga ai," ngu wu ai. Kaga wa hpe shi tsun ai gaw, "Ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Rai tim, dai wa htan ai gaw, "Madu e, nye a wa hpe wa makoi mayang na ahkang naw shawng jaw rit," ngu wu ai. Yesu shi hpe htan let, "Masha chyasi ni gaw, tinang a chyasi ni hpe makoi mayang mu ga, nang gaw Karai Kasang a mungdan lam ndau shana hkawm tsun na sa wa su," ngu wu ai. Hkristu hta ga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyoi mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu kaw hkan nang ai ni a ruyak tsinyam lam ni hpe na la lu ga ai. Shinggyim masha langai mi byin wa yang e gaw, myit shatawng shada ai lam hte gaw kap sa ra nga ga ai. Dai myit shatawng shada sa wa ai lam ni gaw, tinang kadai wa re ai ngu ai hpe tsun dan taw ai mung rai nga ai. Shing rai, tengman jaw kaja ai hku myit shatawng shada da ai lam ni kaw nna, masha kaja langai mi byin chye ai zawn, shut ai hku myit dawdan kau hkrup ai a majaw mung n kaja ai, mazut ai, lai kyang hten za mat ai masha mung byin chye mat wa ai re. Dai majaw, kaja ai myit shatawng shada da lu na matu, gwi gwi galaw chye na mung grai ahkyak nga ai. Mungkan ntsa hta e gwi ai wa gaw, kaning re ai mayak tsinyam lam ni hpe rai tim, chye hkap la ai wa nan re, nga laika ka ai sara Aung Tin hku nna tsun da nga ai. Dai majaw, n gwi ai wa a matu, ndai mungkan ntsa hta shara n nga ai. Bai, shi naw matut tsun da ai gaw, ruyak tsinyam lam ni hpe n lu hkap la ai rai yang, mungkan ntsa hta masha pyi hkum sa tai, nga nna tsun da nga ai. Dai re majaw, nu wa hpunau ni e, Madu Yesu a hpang hkan nang ai mung, ruyak tsinyam ni hpe hkap la nna, gwi gwi hte mungkan a tsinyam lam ni hpe hkrum katut let tawt lai ai nan mung re. Dai zawn re gwi ai atsam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, shi a tsawra matsan dum lam hpe hpring tsup ai hku, kamsham myit rawng wa ai nan mung re. Rai tim, Madu Yesu a hpang hkan ai ngu ai gaw, n loi la nga ai. Tinang galaw taw ai gaw kaga, bai myit marin taw ai gaw kaga, n rai na matu mung grai shakut ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara John N. Ye Seng Tu shana ya na, htunghkring ajet amyu shazet lamang hpe hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na htunghking ajet amyu shazet lamang hta, mam hte seng ai lam hpe garan ya mayu nngai. Tsawra ai nu wa ni, moi prat, bumga hkan gaw, mam kaw na n-gu byin hkra, htu ya ai jak n nga ai. Dai majaw, hpun de galaw da ai htum kaw she, malawng gaw, htu sha nga ma ai re. Malawng gaw kanu num ni htu ai hpe mung mu lu nga ai. Mam htu ten, shayaw gu ai mahkawn hkawn let e mung, htu chye nga ma ai. Moi na ni gaw, mam htu ai hpe pyi, jau jau rawt nna, tinang nta shawng, htum shangoi ai hpe, arawng la shingjawng htu ai lam ni mung, nga lai wa sai. Ning rai mu, bungli galaw ai ten hta, gara hku galaw ra ai ngu ai, shi a htung lai makam ni mung nga nga ai re. Mam hte seng ai, mam wi majun, moi ten, mam ni gaw, dinghta ga ntsa na, kalang hprawng mat sai re da. Dai hpe e, gwi ni gaw, mahtum mahta ni hpe, mam tum mi sha mi rai timung, jahkrat ya na matu, wau let jahtau hpyi ai shaloi, mahtum mahta ni gaw matsan dum nna, mam tum mi hpe jahkrat dat ya ai hta, dai mam tum mi kaw na hkrat tu nna, mam nsi law law bai, ja wa ai lam mam wi majun ni nga ai. Langai, mam htu yang, htummun hpe ading sha lang nna, htu ra ai, shing n rai yang, dai mam gaw n se n rawng mat chye ai. Lahkawng, n-gu bang ai shingnoi kata kaw, ma ni majoi shalau nna, n mai ginsup chye ai da, n-gu n se n rawng wa chye ai da. Masum, ma ni hpe mam n mai mu shangun ai, ma ni a myi man gaw woi hte bung ai, mam gaw woi hpe hkrit ai, hpa majaw nga yang, mam hpe woi gaw sha ai majaw re. Mali, nhtu hte mam n mai mu ai, hpa majaw nga yang, nhtu hpe gaw moi prat na ni gaw majan gasat yang she lang ai. Dai n rai yang, mam hpe hpyen hku shatai nna, gasat ai zawn, bung ai majaw re lam kam ma ai. Manga, mam mu yang, nhkyi grai dai ai hte she mu ai. Nhkyi n dai ai re yang, mam ni machyi ai ngu na hkam la ma ai, ngu na kam ma ai. Kru, mam mu ngut sai, yi hku hpe, yi ka-ang maga de bai, ginhtang da ra ai. Nam shanawng maga de shanang da hkrup sai nga yang, mam n se n rawng wa ai makam ni nga ai. Sanit, hkai da ai mam nkau mi hpe shangam da nna, mam numla shaga ai lamang galaw ma ai. Dai hpe shaga ga saw ai ngu na mung tsun ma ai. Matsat, mam ting hpang ai shaloi, nta madu wa rai rai, nta madu jan mi rai rai, shaman nna, ting hpang ai lam galaw ra ai. Jahku, mam sumting hpe yi wa ndaw e, grai ngang hkra jun da ra ai. Jun da ai sumting madang mat yang, hkai da ai mam ni mung, kadang wa ai ngu makam nga ma ai. 10, mam n se n rawng ai mam hpe san di na tawn ra ai, n rai yang, shanhte hpe n lakawn la ai hku nna hkam sha ai da. 11, mam hkai da ai shara hta numla n ginhka ai sha, sa ya ra ai da. 12, mam mu ai shaloi, mam singkai kaba ai hpe, lata hte n mai maret ai, lata nchyi hte nan mu la ra ai. Dai n re yang, nam na matse labye ni sha ai hku mam ni hkam sha ai da. 13, sumpum tawn da ai mam hpe dagawt la ai shaloi, sinpraw maga de shayawng nna gawt ra ai. Dai hku galaw yang, mam grau law lu shangun ai da. 14, mam dum kaw lagaw katsing kabye yang, mam n se n rawng mat chye ai. Laksan mam dagawt na matu san da ai wa sha ayan na gawt ra na lachyum rai nga ai. 15, chyarang kata hkyep din n mai din shang ai, mam numla hprawng mat chye ai da. 16, mam dagawt yang, jan pru maga man yawng na dagawt ra ai. Dai hku galaw ai lam gaw, mam n se rawng na matu re lam kam ma ai. 17, mam jahkrat yang, jahpawt daw jahkrat yang she, mam grau law lu wa ai da. 18, moi gaw, mam dum hte nta loi gang da na she galaw da chye ma ai. Nta hkru timung, mam dum n hkru lawm nang mat na matu re. Gaja wa nan mung, hpun kawa rau gap da ai nta hkru ai shaloi, hpa nan n nga hkra, alawan sha yawng hkru lawm mat chye nga ai re. 19, manang wa a hkauna maga de, namu ga maden la n mai ai. La jang, mam n lu wa ai da. 20, mam hkai da ai ten hta, hpun a lagung lakying ni hpe n mai krum kau ya ai. Krum ai lam hpe galaw yang, mam kaw latung sha ai da. 21, mam ka gun nna, hkauna ka-ang hku n mai lai ai, mam n si n ngawng ai lam byin chye ai da. 22, mam n hkai shi yang, hkauna na yi wa shadaw hkan nhtu hte majoi n mai kahtam ai, mam n lu wa chye ai da. 23, mam jahkrat ai ten majoi sa chye ai re yang, mam jahkrat ngut ai du hkra lawm ra ai. Shing n rai yang, mam n lu wa chye ai nga nna, laika ka sara Shi Chyang Zungding ka shalat da hpe, kalang bai hti garan dat let, ndai bat na htunghking ajet amyu shazet lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Nnan lang ngu na mama tai ga sadi hkam ai misa hkungga galaw ai shiga. Myitkyina sasana Njang Dung Jau Ginwang hta shanu nga ai Salang Yawhan Ndup Zau Yaw hte Jan Treza Jahpa Lu Ya na kasha ni kaw nna, 1995 ning January shata 13 ya shani hta e shangai chyinghkai wa ai rai nga ai. Sophia Ndup Sut Nan Bawk gaw Missionary Sisters of Saint Columban mama uhpung hta shawng nnan lang ngu na mama tai ga shaka hpe September shata 29 ya shani, 2025 ning, jahpawt hkying 10 ten tup hta ga sadi hkam la lu sai rai nga ai. Shing rai, mama Sophia Ndup Sut Nan Bawk gaw Columban mama hpung ni kaw e shawng ningnan Wunpawng amyu sha ni kaw na mama tai wa ai Jinghpaw shi sha langai mi mung rai nga ai. Shing rai, dai mama tai ga sadi hkam la ai misa hkungga hpe Njang Dung Ginwang Up Jau rai nga ai Wa Jau Patrick Zinwa Brang Di woi awn let, Wa Shadaw Francis Daw Tang, Columban Wa Jau ni hte Salesian Wa Jau ni, Wa Jau Zau Sham, Gru na Director hte Wa Jau Kumbu La Seng, Njang Dung Ningtau Jau ni hte rau jau ni marai matsat sa du shang lawm nna, mama shatai poi misa hkungga jawm nawng ya sai rai nga ai. Misa ngut ai hte misa hkungga aten hta mama nnan Sophia Ndup Sut Nan Bawk a mama tai na hkrun lam shakut shaja sa wa ai lam ni Philippine mungdan kaw e masum ning shakut la ngut ai hpang, Myen mung de bai nhtang wa nna, Mandalay, Saint Columban mama jawng community kaw Traya ngu ai mama ni hte e shata kru nga let, mama ni a uhpung uhpawng prat hpe e hkaja lai wa sai rai nga ai. Tut na shi a mama tai na shakut shaja sa ai hkrun lam hta yak hkak ai mayak mahkak ni hpe Karai Kasang hte jawm pawng let, tawt lai galai shai wa lu ai lam ni hpe shi hpe yu nga ai mama ni hku nna, masam maram sakse hkam tsun lai wa sai rai nga ai. Tut na misa hkungga ngut ai hte mama nnan Sophia Ndup Sut Nan Bawk hku nna, chyeju dum gring ai chyeju madu ni yawng hpe English ga hte Jinghpaw ga lahkawng hku nna tsun let, chyeju dum mungga ni hpe tsun lai wa sai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hte mama hpe sa du ai hpung masha ni a tsawra shawang myit hte sakjaw ap nawng ai kumhpaw kumhpa ni hpe mung sakjaw nna, du sa ai shawa masha 200 daram sa du shang lawm ai rai nga ai. Dai ngut ai hpang, Eden Jau Ginwang kaw na nu num hpung ni hku nna shadu lajang da ai malu masha shat mai hpe sa du ai ni yawng hkum hkra jawm sha let, mama shatai poi hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai lam bum ai shiga shana ya dat lu nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, Yungwi Shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Yungwi Shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Yungwi Shi Laknga Sinsin mahkawn da ai, Tengman ai Sakhkrung Lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zaubung Jau Ginwang kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, RVA magam gun ni hte shiga madat la nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, kyu hpyi shakram let, ya ten shawng lam majan pa hta, amyu hte mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai chyeju shingnip hta hkawm sa lu mu ga matu, myit dum let kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Shara Ninghtawn, Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak jau aseng, Loi Je Sengja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Magdalena Kaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai July shata hta, ngai kanu hpe shangai nhtoi akyu hpyi ya ai hte, kumhpa amyu myu hku nna, shakawn shagrau la sai ma yan nau ni, Hpawgun Nu Pan, Bawk San, Roi Seng ni yawng hpe ngai kanu grai kabu chyeju dum ai hte, jawng naw lung nga ai kanau ni Htu Lai, Myu Tsaw Awng Lat, Kai Nan Hkatawm ni kaw na mung, ngwipyaw ai shangai nhtoi rai u ga nga, chyeju dum ga tsun shakawn, akyu hpyi ya ai ma yan nau ni yawng hpe, Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga, bausin makawp maga ya nga u ga, ngwipyaw hkam kaja, wunli hpring tsup wa u ga ngu, ngai kanu grai kabu chyeju dum let, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawn, Hpalan mare kaw shanu nga ai, Sisilia Maran Hkawn Nau kaw nna, hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, RVA magam gun ni yawng mung, Madu Karai lam woi ya ai chyeju a marang e, myit ai lam shagu hta awng dang lu ga, kyu hpyi shakram dat ai hte, ya ten hta ru yak jam jau amyu myu hkrum sha nga ai, hka hpyen, wan hpyen, nbung laru, majan tsinyam amyu myu hte, machyi makaw hkrum sha nga ai ni yawng a ntsa, Karai a chyeju marang e ngwipyaw simsa ai, lanu lahku la ai, shalan shabran ai chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai, Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai, ya ten hta, hkrunlam ntsa hkan, jahkrit shama rai nna, mya lu mya sha nga ai kanau kasha ni, lawan myit malai kaja lu wa mu ga hte, lam ntsa hkan jam jau hkrum let, hkawm sa taw nga ai ni a mayak mahkak lam ni hpe, Wa Karai Kasang lam woi karum ya nga u ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghang Roi Ja hkum dan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Tengman ai Sakhkrung Lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Raitim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shimlum lam na matu tsang ra na kun lu. Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim ai tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai, majan laknak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingnip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw atang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai hta, lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai hta. Aw, ya hkau nang tsun dan she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngut nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Raitim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw, 09 405 150 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. AWR Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, AWR Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.awrasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau jinghku nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.